ລະວັງຕົກນ້ຳເດີ. ຫຼຸດບໍ່? ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ເບິດສຸໝ່ອງສຸບ່ອນເນາະ. ເປີດກ້ອງຕອນນີ້ເນາະ ກະຢູ່ແຄມໜອງນ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ກະດົນນານແລ້ວເນາະທີ່ບຸນຫຼາຍບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ, ກະນານພໍສົມຄວນ. ຊ່ວງນີ້ກະຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມເດືອນມີນາຈະເຂົ້າເມສາມາ ກະບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບເນາະ ເພາະວ່າອາກາດມັນກະຮ້ອນອົບອ້າວ, ກະໄປຖ່າຍຄລິບມັນກະເມື່ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີເງິນເຕີມນ້ຳໝອກນ້ຳມັນ ໃນຊ່ວງນີ້ກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປເນາະ, ກະບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານກະຈັກຊິຖ່າຍອີ່ຫຍັງເນາະ, ກະເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ກະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເນາະ ກະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງທາງສະນ້ຳຂອງສາວບຸນຫຼາຍເນາະ, ກະໄດ້ປະມານ 2 ປີແລ້ວທີ່ພໍ່ເພິ່ນ ຈ້າງລົດຈົກເນາະ, ກະ 20,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດິນຕອນນີ້ກະເປັນດິນຂອງລຸງເນາະ, ກະຄືສ່ຳວ່າຊື້ເອົານັ້ນແຫຼະ, ກະເປັນດິນຂອງພໍ່ບ່າວໄລເພິ່ນເນາະ, ເພາະວ່າທາງນາຂອງສາວບຸນຫຼາຍນີ້ກະມັນເບິດແລ້ວ, ຊາວນາເບິດແລ້ວເນາະ. ກະສ່ວນທີ່ເປັນໜອງສະນີ້ກະເປັນດິນຂອງພໍ່ບ່າວໄລເນາະ, ເພິ່ນກະໃຫ້ຈ້າງ, ຄັນວ່າຊິຊື້ເພິ່ນບໍ່ຂາຍ, ກະເລີຍແບບມີໜອງສອງໜອງຕິດກັນ, ກະເລີຍຈ້າງດຸດໜອງໃຫ້ເພິ່ນນະ 20,000 ແລ້ວເພິ່ນກໍເອົາອັນນີ້ໃຫ້ ກະຄືກັບຊື້ເອົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ, ແຕ່ວ່າເອົາເປັນເງິນໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນບັດບໍ່ເອົາເນາະ. 20,000 ກະກວ້າງຕື້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ, ແຕ່ວ່າທາງພໍ່ເພິ່ນກະໃສ່ເຫື່ອໃສ່ແຮງຂຸດເອງນຳແດ່, ແຕ່ວ່າສະເພາະລົດກະຖ້າວ່າຊິເອົາສົມໃຈມັກກະປະມານ 30,000 ພຸ້ນແຫຼະ, 30,000 ປາຍໆເນາະ, ແຕ່ວ່າທາງພໍ່ເພິ່ນບັດບໍ່ມີເງິນ ກະເລີຍຈົກພໍເປັນຮູບເປັນເງົາເປັນໜອງເນາະ. ແລ້ວກະຂຸດເອງນຳແດ່ແຕ່ລະປີ ແຕ່ລະປີ. ແຕ່ກ່ອນມັນກະນ້ຳແຫ້ງເນາະ, ແຕ່ວ່າພໍເລີ່ມປີທີສອງມາ ທາງພໍ່ເພິ່ນກະຈົກລົງອີກ ຂຸດລົງອີກ ໃຫ້ມັນມີຕະຫຼຸກອີກເນາະ, ນ້ຳມັນກະເລີຍຢູ່. ນັ່ງຢູ່ຮົ່ມຕົ້ນຕະກົກແຄມໜອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າຄັນໜອງສະກະ ທາງແມ່ກະບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍປູກອີ່ຫຍັງເນາະ, ເພາະວ່າຍາມນີ້ມັນກະເປັນໜ້າແລ້ງເນາະ, ປູກອີ່ຫຍັງກໍຕ້ອງໄດ້ຫົດ. ທາງແມ່ລາວກໍເຖົ້າແລ້ວເນາະ, ລາວກໍເມື່ອຍ, ກໍມີແຕ່ຕົ້ນຕະກົບ ແລ້ວກໍໜໍ່ຂ່າ ແລ້ວກໍຜັກໜອກເນາະ. ໃນຄັນໜອງຕອນນີ້ກໍເນາະ, ຕອນນີ້ທາງອ້າຍສອຍກໍກຳລັງຕຶກປາ ຫາກໍໄດ້ປາໂຕໜຶ່ງເນາະນີ້. ໂອ້ ຕຶກແຫຕຶ້ມໆຢູ່. ເຮົາວ່າຊິເອົາໄປເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ, ແຕ່ວ່າປາອັນນີ້ເນາະ ມັນກະຈະບໍ່ແຊບເນາະ. ຖ້າວ່າເປັນປາດຸກ ຫຼືວ່າປາຄໍ່ເນາະ ມັນກະຈະແຊບ, ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເປັນປາ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າປາປາກເນາະ. ຫຼຸດນ້ຳ ຕົກລົງນ້ຳນີ້ພໍດີຫາຍຫົວນີ້ເນາະ, ເພາະວ່າເພື່ອຊິໄດ້ນີ້ກະບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍເນາະ. ບາງເທື່ອເຮົາຄິດວ່າເຮົາຊິໄດ້ ບັດມັນຫຼຸດມືໄປ ບັດມັນບໍ່ຖືກມອງ ກະເບິດສິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ກະຮອດທ່ຽງແລ້ວເນາະ. ຮອດທ່ຽງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ, ກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍລົງຄລິບ ກໍຄືແບບຈັກເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເປັນເກະເກະກະກະແດ່ເນາະ, ເວລາເວົ້າກໍຂະໜາດຖ່າຍຄລິບ ຕອນທີ່ຖ່າຍຄລິບຕະຫຼອດກໍຍັງເວົ້າບໍ່ຄ່ອງແຄ້ວເນາະ, ເພາະບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຫຼາຍມື້ ຫຼືວ່າເປັນຫຼາຍອາທິດ ກໍເລີ່ມຫຼົງໆລືມໆ ສັບສົນກັບຄຳເວົ້າຂອງຕົວເອງ. ມີແຕ່ໃບໄຜ່ເນາະ, ກໍແບບຊ່ວງນີ້ເນາະ ກຳລັງແບບແດດເນາະ, ກໍນ້ຳມັນກໍກຳລັງສະທ້ອນແສງ ກຳລັງສະທ້ອນແສງແດດເນາະ. ເພາະວ່າກໍໃຊ້ມືຈັບເອົາ ມັນກໍຊິປວດແຂນແດ່ເນາະ, ເພາະວ່າຂາກ້ອງຫັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ມອງປາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮອດຄົນຕຶກປາເນາະ. ໂອ້ ທາງອ້າຍສອຍລາວກໍລົງໄປເດ້. ເອົາປາໃຫຍ່ໆເດີ. ຊື້ມອງໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ມາລອງມອງເນາະ, ລອງມອງໃໝ່. ເພາະວ່າມອງປົກກະຕິທີ່ໃສ່ມານະ ມັນນ້ອຍແລ້ວ, ບາດນີ້ປາມັນກະ ປາໃຫຍ່ມັນບໍ່ຖືກເນາະ, ປ່ຽນມອງ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າມອງຫຍັງແຫຼະ, ມອງ 6 ນິ້ວ ກໍຄື 6 ເຊັນແຫຼະ, ເອີ້ນບໍ່ຖືກ. ມື້ນີ້ກໍເປັນອ້າວໆແດ່, ມື້ວານກໍຮ້ອນໆ. ຕອນເຊົ້າພັດໜາວເນາະ, ກາງເວັນບັດເລີ່ມອ້າວອອກມາອີກແລ້ວເນາະ, ກໍເຮັດໃຫ້ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກໍບໍ່ຄ່ອຍສະບາຍ, ບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ດີມີແຮງປານໃດເນາະ, ເພາະວ່າອາກາດມັນບໍ່ສະເໝີພາບ, ມື້ຮ້ອນມື້ໜາວ. ກໍເປັນປີນີ້ແຫຼະເນາະ, ຕັ້ງແຕ່ເກີດໄດ້ໃຫຍ່ມານີ້ ແບບວ່າເດືອນ 5 ລາວ ແຕ່ວ່າຍັງໜາວເນາະ. ແຕ່ກໍມື້ນີ້ກໍເປັນທີ 6 ພີ່ນ້ອງເອີຍ, 6 ເມສາແລ້ວລະເນາະ, ເຈາະຈັນເຂົ້າມາແລ້ວ. ສົງການກໍໃຫ້ທຸກຄົນຫຼິ້ນນ້ຳຢ່າງລະມັດລະວັງເນາະ ມີສະຕິໃນການຂັບລົດຂັບລາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເປັນຫ່ວງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນນັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າສ່ວນຕົວຂອງສາວບຸນຫຼາຍແລ້ວນີ້ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນນ້ຳຫຼິ້ນສົງການນຳໝູ່ນຳຄູ່ເພິ່ນດອກ. ຄົນບໍ່ມີເງິນມີຄຳກໍນອນດີທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາໄປຈັ່ງຊີ້ລະເນາະ ຫາຕຶກປູຕຶກປາ ຫາໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ມັນລົງຫ້ວຍລົງຮ່ອງ. ຜູ້ເພິ່ນມີເງິນເພິ່ນກໍເຂົ້າໄປໃນເມືອງຫາຫຼິ້ນນ້ຳ ຫາກິນຫາດື່ມ. ໂອ້ ໄຂ່ບໍ່? ໄຂ່ແຮງ ໄຂ່ແຮງເອົາເລີຍ. ຖ້າວ່າໄຂ່ໃຫຍ່ກໍບໍ່ເອົາເດີ ເອົາໄວ້ໃຫ້ມັນແຜ່ຊະ. ມື້ນັ້ນອີ່ພໍ່ລາວຕຶກກັບອີ່ແມ່ລາວເອົາສອງສາມໂຕລາວໄວ້ໃຫ້ມັນແຜ່. ເສຍດາຍແລ້ວວ່າ ເພາະວ່າຊື້ໃໝ່ບັດບໍ່ມີເງິນຊື້ ອັນນີ້ມັນໄຂ່ແລ້ວກໍປ່ອຍມັນໄປແລ້ວ. ກໍໜໍ່ໄມ້ກໍຊິຢູ່ທາງເໜືອເນາະ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງໜາວເນາະ ມັນລົມ ມັນກໍພັດລົງ ໃບຕອງແຫ້ງລົງນ້ຳ. ທາງພໍ່ລາວກໍຂີ້ຄ້ານເນາະ ຄ້ານກວດ ເພາະວ່າມັນກໍຊິເຮັດໃຫ້ສະນີ້ຕື້ນເຂົ້າ ຕື້ນເຂົ້າເນາະ ລາວກໍຢາກຕັດຖິ້ມກໍໜໍ່ໄມ້ນະ. ນ້ຳປີ ປາດເຮີ້ຍ ປາຄໍ່. ມັນໂດດບໍ່? ມັນເຕັ້ນ. ມັນຈະເຫັນໂຕບໍ່? ເຫັນ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ມັນໂດດບໍ່? ເອີ ມັນກະໂດດ. ຖືກແຫໄປ ມັນໂດດຂາດຢູ່. ນີ້ ຖືກແຫໄປ. ບໍ່ ຄັນມັນຖືກແຫມັນຊິອັນນັ້ນ. ເອົາ ມັນເຕັ້ນເນາະ. ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ. ໂອ້ ປາໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງແມ່ເອີຍ. ປາຄໍ່ແລ້ວມັນເອົາບໍ່ຖືກແຫ. ແມ່ນບໍ່? ປາຄໍ່. ແມ່ນ. ໂອ້ໂຫ ເຄີຍເຕັ້ນໄດ້ ຕື່ນເຕັ້ນເລີຍ ປາໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ມັນເອົາບໍ່ຖືກແຫເນາະ. ຄັນໄດ້ ໂອ້ ໄປເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນນີ້ແຊບ ເພາະວ່າຈະໄປເຮັດທຳນ້ຳຂະໜົມຈີນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ພໍດີວ່າໄປຕະຫຼາດຊື້ເຂົ້າປຸ້ນມາໂລປາຍ. ບໍ່ ມັນກະໂດດຂຶ້ນມາ ມັນບໍ່ຖືກມອງ. ບໍ່ ໄດ້ປາໂຕດຽວ ສອຍປ່ອຍໂຕໜຶ່ງ ເພາະວ່າມັນໄຂ່ ມັນປ່ອຍໄດ້ໂຕ ຫາກໍໄດ້ໂຕດຽວ. ເອົາສະລາມລົງໃຫ້ຫວຍຈັບເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ຍໍສະລາມເບິ່ງ. ເຮົາກໍຄິດວ່າເຈົ້າຕຶກມາ. ເອີ ໂອ້ ໄປຫວ່ານນີ້ ໄປຫວ່ານກ່ອນເຕັ້ນ. ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ບໍ່ແມ່ນດອກ ປານິນ. ໂອ້ຍ ປານິນ ປາຄໍ່ເຕັ້ນເທື່ອ. ປາຄໍລະເຕັ້ນ. ວ່າໄດ ປານິນມັນໃຫຍ່ສ່ຳປານິນມັນນີ້ເດ້. ບໍ່ຖືກ ເຂົາເຫັນມັນເຕັ້ນໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ປາຫຍັງສະເຕັ້ນນະແມ່? ໝານແຕ່ຂີ້ຕົມ. ເຕັ້ນເລີຍ ເພື່ອຊິຕຶກໃຫ້ປາມັນແລ່ນຫາກັນເອງ. ນີ້ມອງກໍຖືວ່າຍາວແລ້ວ ເອົາຍາວໂພດ ມອງກໍຍັງໃສ່ບໍ່ທັນເບິດເດ້. ເພາະວ່າເຂົາບອກວ່າເຂົາບໍ່ຕັດວ່າຊັ້ນ ມັນພໍດີແລ້ວເຂົາວ່າ. ຕັດເອງບໍ່? ຮຶບ ຮູ້ ປາໂຕດຽວ ໂຕ ອັນນີ້ເປັນຮູກົບ ຮູກະປູ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າທາງບຸນຫຼາຍກໍຂີ້ຄ້ານຂຸດເນາະ. ເບ້ຍຕົ້ນຕະກົບນະ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຢາກໄດ້ເດີ ມາເອົາໄປປູກເດີ ໃຫ້ຟຣີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໃຫ້ຊື້ ບໍ່ໃຫ້ເສຍເງິນເນາະ. ປູກໄວ້ໃຫ້ປາກິນ ໄວ້ໃຫ້ນົກກິນ. ໄປໄຫນວະ? ເຕັ້ນແລ້ວມອງບໍ່? ຊັ້ນກໍມັນຫຼຸດມອງ. ອັນນີ້ເປັນກົກກະເສກນ້ຳເນາະ ແຕ່ວ່າຊ່ວງຍາມນາກະປາມັນມາໝຸ່ນກິນເກືອບເບິດທຸກຄົນເດ້. ອັນນີ້ເປັນເຄືອຜັກບົ້ງ ແຕ່ວ່າມັນກະເລີ່ມ ຖ້າວ່າຝົນຕົກອີກລອບໜຶ່ງ. ໃສ່ ຈັກຄືຮູ້ ປານິນ ແມ່ລາວບອກວ່າປານິນ. ບ່ອນນີ້ນ້ຳຄືຕື້ນເນາະ. ຄິດວ່າອີ່ຫຍັງວະ ຄິດວ່າຫົວປາ ເພິ່ນແມ່ນມັນກາບໄມ້ ຕົກໃຈວ່າປາມາ. ໂອ້ຍ ຄິດວ່າຫົວປາດຸກ. ຍໍເບິ່ງດູຫາແມ່. ລະວັງຕົກນ້ຳເດີ. ຫຼຸດບໍ່? ຍໍເບິ່ງອີກດູຫາ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍປາກີ້ນີ້ແລ້ວເນາະ ໂຕໃຫຍ່ຊ້ຳ. ອັນນີ້ມັນເປັນມອງ 6 ເຊັນບໍ່ ເຂົາເອີ້ນນະ ແມ່ນ 6 ເຊັນບໍ່ ຄື 6 ນິ້ວບໍ່ ຊອຍ? ໂອ້ຍ ເຊັນແຫຼະ 6 ເຊັນເນາະ. ບັດຖືກໂຕໄຂ່ກີ້ນີ້ບັດປ່ອຍເນາະ ຫຼົບບໍ່ໄດ້. ດຽວເນາະ ວ່າງໆ ຊິເອົາສຽມມາສັບເຊາະໆໆຫຍ້າ ແລ້ວກະແປງພື້ນຮົ່ມຕະກົບໃຫ້ມັນເຢັນເນາະ ເວລາມານັ່ງຕົກປາ ຊິດປາ. ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າເປັນຊ່ວງຍາມໜ້ານີ້ເນາະ ນ້ຳມັນກໍຊິຂຶ້ນຈົນພຽງພີ້ ເພາະລາວກໍຢ້ານດິນມັນເຈີນລົງເນາະ ລາວກໍເອົາໄມ້ມາປ້ອງໄວ້. ແຕ່ວ່າກໍປ່ອຍຫອຍເຊີຣີແດ່ ຫອຍຈູບແດ່ ແຕ່ກໍບໍ່ເຫັນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ງົມ. ອັນນີ້ຈະເປັນສະຫຼາມເນາະ ດິນນີ້ເນາະ ມັນເລີ່ມເຈີນລົງນີ້ ມັນແຕກ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ຮອຍມັນແຕກເນາະ. ຕົກໃຈນຶກວ່າໄຂ່ປິງເນາະ ແທ້ຈິງແມ່ນຂີ້ໄຂ່ນ້ຳ. ແມ່ ມັນມາຢູ່ແຈພີ້ ປາພີ້ ມັນມີຫອຍພ້ອມຈັກອັນນີ້. ວ່າແຕ່ຜັກບົ້ງຕາຍເນາະແມ່ນະ ຍັງຢູ່ເນາະ ມັນຮາກມັນເກີດບໍ່ ບໍ່ໃໝ່ນີ້. ຜັກນອກກໍ ໂອ້ ແຫ້ງຫ່ຽວເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫົດ ມີແຕ່ອີ່ພໍ່ລະຫົດທຸກມື້ ທຸກມື້ ຫົດທຸກມື້ ທຸກມື້. ຕອນນັ້ນເຮັດປ່ອຍແຊວໆຕິ ມອງໃນໃສ່ຖືກໂລດເດີ ດຶງມັນຖືກບໍ່? ບໍ່ ມື້ນັ້ນ ໂອ້ ເພິ່ນຢ້ານປາເບິດ ປ່ອຍເອົາສາມໂຕ ຜົວເມຍເພິ່ນ. ປາຂີ້ໜອນຍາວກັບປາຄໍເຂົາລະ ຈັກປາຫຍັງ ກີ້ວ່າປາຄໍແລ້ວກີ້ນີ້ ມັນເຕັ້ນພວກມອງເລີຍ. ປາຂະຫຍາດເດ້ ເໝືອນປາຄໍແທ້ ເຕັ້ນພໍ ເອົາປາຄໍແລ້ວເຕັ້ນເນາະແມ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ປາຂະຫຍາດນີ້ ໂອ້ຍ ເຕັ້ນເທື່ອ ປາຂະຫຍາດມີເຕັ້ນ ຂະຫຍາດເຕັ້ນ. ປາຄໍມັນກໍມີຕັບ ມີໄຕ ມີຊີ້ນຄືກັນ ເຕັ້ນ ມັນດິນໄປເລີຍ ເຕັ້ນ ແຕ່ເຮົາຂັງໄວ້ໝໍ້ມັນຍັງເຕັ້ນ. ເກາະຫັ້ນພໍດີມອງຂາດ ພໍ່ເຖົ້າລາວເອົາສະຫຼາມລົງ ເອົາລົງແລ້ວໃຫ້ຫອຍຈັບ ຢາກລອງເບິ່ງຫອຍວ່າມັນຊິຖືກບໍ່. ປາຄືວ່າຫອຍຈູບປ່ອຍມາເກີຍຫຼາຍ 1 ປີນະ ເປັນຄຸ ຢາກໄດ້ແຕ່ຫອຍແຄງນຳມາປ່ອຍເນາະ ຊິຍັງບໍ່? ເອົາຫອຍແຄງມາປ່ອຍຊິຍັງບໍ່ເນາະ? ແຕ່ມັນຢູ່ໃສເນາະແມ່ເນາະ? ມັນຕາຍບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ? ລົມວອຍໆ ນັ່ງຢູ່ຮົ່ມຕົ້ນຕະກົບ ເຢັນ. ເອົາອັນນີ້ລົງກໍບໍ່ມີຫອຍວ່າຊັ້ນ. ເອົາເບິ່ງທາງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະແດງວ່າບໍ່ມີຫອຍເນາະ ເພາະວ່າປີທີ່ແລ້ວກໍປ່ອຍຫອຍ ກໍຄິດວ່າເປັນເຄິ່ງຄຸເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າມັນໄປໝຸນຢູ່ຕົມຊອກໃດ ມຸມໃດເນາະ ກໍປ່ອຍຢ່າງດຽວ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນເນາະ ຫອຍຈູບ ຫຼືວ່າຫອຍຂົມນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເອົາສາດມາປູນອນຮົ່ມຕົ້ນຕະກົບ ຄືຊິດີເນາະທຸກຄົນ ເຢັນໆ ເນາະ ເພາະວ່າມັນຕິດແຄມນ້ຳ ບັດມີຮົ່ມຕົ້ນຕະກົບ ກໍລົງມານັ່ງຢູ່ຮົ່ມ ມັນກະອາຍນ້ຳຂຶ້ນມາ ມັນກະຈະເຢັນແດ່ເນາະ. ຕອນນີ້ບັດໄປຢູ່ຂ້າງທາງພຸ້ນ ທາງເທິງພຸ້ນ ບັດ ເອົ້າ ຮ້ອນ ເອົ້າ ມັນຖືກແຫບໍ່? ຍ່າງມາເອົາປາທຸກຄົນເອີຍ ມາແມ່ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງແມ່. ອຸ້ຍ ຖືກແຫ ໄຂ່ ບັດນັ້ນ ບັດຍາມໜ້າ ສະແດງວ່າປານີ້ມັນ 2 ປີໄດ້ນີ້ ແຕ່ປ່ອຍແຕ່ກີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນ ເນາະ ເອົາບໍ່ໄດ້ເດ້. ຖືກແຫບໍ່? ເອີ ມັນຖືກແຫ. ໂອ້ຍ ຊະມອງມັນ ບໍ່ຊະເຮີ້ຍ ມອງ ປຸ້ມຍາ ວ່ານັ້ນ. ກວາມຕີນລົດໄດ້ເນາະ ຕີນລົດມັນກໍບໍ່ເຂົ້າ. ນີ້ແມ່ ປາອັນນີ້ ເບິ່ງແດ່ ທ້ອງມັນນະ. ໄຂ່ຊະ ເບິ່ງ ປາປາກໃຫ ຍ່ ໂອ້ ເປັນພັນໂຕມັນຈັກໃນທ້ອງມັນນີ້. ໂອ້ຍ ແຕ່ພໍຢູ່ ໂອ້ຍ ເປັນຕາໄດ້ໝື່ນເນາະ. ເນາະ ມັນຈັ່ງບໍ່ຕ້ອງເສຍເງິນຊື້ລູກປາເນາະ. ຖ້າວ່າມັນໄດ້ໄຂ່ນີ້ກໍ ຫ້ວ ຍ ປາປາກກໍໃຫຍ່ຊ່ຳເນາະ. ຈັບຂຶ້ນ ຈັບຂຶ້ນ ໂອ້ໂຫ. ປາປາກກໍໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ. ຄັກເນາະ ຖືກແຕ່ກ່ອນຊ່ຳນີ້ບໍ່ ໂລດປ່ອຍ ເຫັນມັນໄຂ່ໃຫຍ່ ປ່ອຍ ຫຼຸດມືໂຕໜຶ່ງກີ້ນີ້. ແມ່ນແຫຼະ ລູກນ້ອງ. ຄັນໜອງຜູ້ອື່ນຍັງວ່າຕິ. ໄຂ່ງ່າຍໆ ໃຫຍ່ຊ່ຳຊິຊື້ປາປາກອີກກ່ອນຕິ. ເພິ່ນວ່າຊິກິນໂຕໃດ ເພິ່ນກໍເສຍດາຍເດ້ເນາະ. ຂອງປາຂາວມັນບໍ່ແມ່ນວ່າ ປາປາກມັນໃຫຍ່ ປາປາກມັນໃຫຍ່ ມີແຕ່ປາປາກບໍ່ຄືໂຕ ອັນນີ້ນະ ເຂົ້າປຸ້ນນະ. ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເນາະ ບໍ່ໄດ້ປາດຸກປາຄໍ່. ເອົາປາດຸກ ປາດຸກປາຄໍ່. ລູກຫຼານ ບ່ອນນີ້ລະ ອັດສະວິນມັກມາຢືນດຶກນະ ມັນຕື້ນເນາະ. ມອງ ປາ ເອີ ຄັນມັນຖືກມອງແລ້ວມັນຊິຕີງເນາະ ມອງນຸ້ມໆໆ. ໄດ້ເລີຍ. ເອົາມັນໄຂ່ເລີຍ ບໍ່ເອົາເລີຍ. ມັນໄຂ່ກໍແມ່ນແພ່ເນາະ ຍາມມັນໄຂ່. ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງຊື້ແນວເນາະ ປີນີ້ຊິເອົາປາຫຍັງກໍປ່ອຍ ເອົາປາສະຫວາຍບໍ່? ເອົາໄດ້ເລີຍ. ໂອ້ ເອົາ ວ່າແມ່ໆ ປາ ເອົາບໍ່ແມ່? ເອົາໂຕນ້ອຍເດີ້ ເອົາ ຢ່າບາດມັນໄຂ່ ເອົາຂຶ້ນມາເບິ່ງດູຫັ້ນ ຄັນມັນໄຂ່ກໍເອົາເດີ້ ມັນແນວມັນແພ່ ໄຂ່ມັນແພ່ເດ້ ອາດຈະໄດ້ກິນຫຼາຍ ມັນບໍ່ແພ່ ຄືມີໄຂ່ ປາອັນເຂົາວ່າບໍ່ແພ່ຫັ້ນບໍ່? ເຂົາວ່າມັນບໍ່ໄຂ່ ປາຫຍັງ ປາປາກບໍ່? ປາປາກບໍ່ ເຂົາວ່າບໍ່ແພ່. ຄັນປານິນຈັ່ງ ເອີ ໄດ້ສອງໂຕ ປ່ອຍເບິດແຫຼະ ໄຂ່. ດຶກປາບັດປ່ອຍປາ ໄດ້ແລ້ວບັດປ່ອຍ ໄດ້ແລ້ວບັດປ່ອຍ. ອາດຈະໄດ້ຊິດູດປານິນຄືເກົ່າ. ປານິນ ປານິນຂີ້ໄກ່ເອີ ປານິນຂີ້ໄກ່ກະຊ່ວງຖືກກະຖືກ ຖືກເລີຍ. ເອົາລະ. ກ້ວຍມີໜຶ່ງເຄືອ ແມ່ເຈົ້າຖືພ້າມາບໍ່? ລະຕັດເອົາປີມາເນາະ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ບໍ່ມີ ຊິມີໄປກິນ ຢາມແລ້ວ ເອົາປີເຮັດເຫຍື່ອເຂົ້າປຸ້ນ ຕົ້ນກ້ວຍ ແຕ່ກ່ອນມາຂໍເລກຢູ່ຕົ້ນກ້ວຍຕົ້ນນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໃຫ້ ແຕ່ວ່ານາງທໍລະນີເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ ແຕ່ວ່ານີ້ທາງພໍ່ເພິ່ນກໍເອົາຈົກເອົາດິນໃນໜອງມາໂພະເນາະ ແຕ່ກ່ອນມັນກະເລີ່ມເຫຼືອງຊິຕາຍເນາະ ແຕ່ວ່າພໍ່ເພິ່ນຫົດນ້ຳທຸກມື້ ທຸກມື້ກໍເລີຍກັບມາຂຽວ ແຕ່ກ່ອນ ໂອ້ຍ ໃບມັນກໍເລີ່ມເຫຼືອງຄືກົກກ້ວຍຊິຕາຍເນາະ ແຕ່ວ່າລອດມາແລ້ວ ທາງພໍ່ຫົດນ້ຳ. ດົນໆ ຈັ່ງມານະຕິ ແມ່ນລະ ຊັ້ນລະຊິປ່ອຍນະ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ທາງສາວບຸນຫຼາຍກະຊິໄດ້ຂໍໂຕໄປເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບເມືອຖຽງເນາະ ຖຽງນາ ຕົ້ນພ້າວກະຍັງບໍ່ທອງຊິໃຫຍ່ເນາະ ກັບ 2 ປີແລ້ວລະທີ່ພໍ່ປູກ ແຕ່ກະຄືຊິອີກດົນເນາະ ເພິ່ນຊິໄດ້ກິນໝາກນີ້ ກະຊິໄດ້ເມືອເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກະທ່ຽງແລ້ວເນາະ ຊິເມືອຕົ້ມນ້ຳ ເຂົ້າປຸ້ນ ໄດ້ປາເມືອເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ໄວ້ພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ້ ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.